اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا معرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل ويسر لنا باب فضلك وانشر علينا من خزائن برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا بعلومه وبكم وجعلنا مخلصين بقراءته. Цебесеб дарсалда нилъеца авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀакъалъулъ гьесие бокьулеб букӀараб, букӀинчӀеб жо, гьелъул бицен гьабуна. Гьанже нилъеца, иншааллагь, жакъасеб дарсги гьелъул продолжение хутӀел рехсел гьабила, иншааллагь. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам, гьес даниги, гьесие Аллагьас гьитӀинаб бугун, кӀудияб бугунданиги, кьураб нигӀмат гьес рецц гьабулеб букӀанила, гьелъул къиматги гьабулеб букӀанила. Ва ин дакъат, кигӀан гьитӀинаб бугунданиги. Бокьараб нигӀмат Аллагьас инсанасе кьураб, гьеб нигӀмат гьагъас рецц гьабизе ккола. Сундура хъалъи батаниги. Мисалалъе, цо чиясда вукӀуна кидаго жиндир хъизаналдаса недовольный. Балагье хадуб хъизан гьечӀев чиясул. Ос Аллагь, Аллагьасе рецц, алхӀамдулиллагь. Цо чӀужу данде кӀалъалеб буна. Дов чи цогидасул чӀужу ва рокъов чӀезе кколареб буна. Гьасул чӀужу гьасе рокьи кьолареб буна. А так рухъ цӀунарай, лъималда хадуй чӀарай йикӀуна. А дов цоясул лъимал зиманат гьечӀев, жеги рокъов жан чӀоларев, къватӀив гурони, ургъел гьабуларев гъодин йикӀуна. ГӀемераб жо букӀун ккераби, киналго бицун ккер хӀал кӀоларо. Бокьараб жо дуе кьун бугищ? Гьагъаб жодасан дуе пайда батанани, гьеб жо ккола нигӀмат. Гьагъаб жо дуе зарал батани, гьагъаб жо нигӀмат букӀунаро. Зарал бугеб жо хӀехьезе кколаро чияс. Зарал бугеб жоса цӀунизе ккола. ЦӀунизе Аллагьасда гьаризе ккола. Пайда батанани, гьанже пайда 100 процент букӀунаха, пайда 1 процентги букӀуна. Гьагъаб цоялдаги нусго гьоркьоб бугеб, гьагъаб букӀунаха батӀалъи. 1 процент гӀаги дуе чиясасан пайда батанани, хутӀаралдасан гъосул жаниги бачун, гъов чи жан вачун тарих лъикӀаб буго. Гьеб жо кӀудияб нигӀматлъи буго. ВукӀуна цо чи дуе кумек гьабизеги кӀоларев, квербакъизеги кӀоларев, кӀалъан дуда нахъасан, дуе хӀал кьун гьеб гьабизеги кӀоларев. Амма мун вугеб дуда гьасго чӀолев, вахун чӀолев, хибиралда чӀолев. Ккараб бакӀалда гӀадамал гӀемерго рихьизе цӀихӀен бажарулев гьечӀонаниги, вахун чӀезе кӀолев вукӀуна чи. Гъоги нигӀмат буго гъо. Эв ана щиб бугеб, ана вахун чӀун вукӀинин абуге хадуб. Цо гъов чӀана, анцӀго гъодинав чӀана дуда гьасго, гъоги букӀуна, гӀадамазда лъаларого гъов кинав гъов вугевали. Гъозда вихьула, устаднахъа чи руго. Гьагъабги буго нигӀмат чиясул, нилъеца гъоб къимат гьабулари. Гьединав кигӀан дагьаб бугонаниги нигӀмат, дуниялил нигӀмат букӀа, яги ахираталъул нигӀмат букӀа, гьеб жо гӀалайгьиссалату вассалам къиматги гьабула. Ла язумму мингьа шайъан, цониги гьелдаса жо гьесги, гьелда гӀайибги чӀваларо. Гьанже гьаб жосан дида гӀемер ракӀалде щола гъоб. Цинги гьалда хадуб бачӀун авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго хадубги, гъайра аннагьу, кинниги гьес, лам якун язумму завакъан, тӀагӀамалда гъос гӀайиб чӀвалароан, ва ла ямдахӀугьу, гьеб беццизеги бицулароан. Ай, кваназе жо. Кваназе цебе лъураб жо, квинги бицулароанила гъос, квинги хьвадулароанила. Щиб гъос абулеб букӀараб? Гъосе бокьана, гъосе данде ккана, гъос тӀагӀам кӀалдичӀвареб букӀуна, гьагъаб гъосе бокьана, гъос кванареб букӀуна. БокьичӀони жо хӀагу толеб букӀуна, утӀа щинал абулеб букӀуна. Гъоб жакъа, масала, гьадинаб жо нилъеца гьабунани гъол руччабазе гӀемер бокьуларо. Гъозе къваригӀун гъоцуда беццизе. Гъозе бокьула гъо беццизе. НикӀ гӀеллеккун чӀун кванан, чӀананани гъоз гьикъула, абил цо тӀагӀам вищила лъугьун букӀинчӀин гьикъула гъоз. Ва букӀинчӀин абунани орихуна. БукӀангуц кинаб гьесаги рицун, кинаб гъоб, гъобги цо данде кколаро. Гьебмехалъ гъоб гӀеллеккун чӀеги бокьуларо. Инсуца, гӀалим чи вукӀуна цо ясалъул эмен. Гьанз кидаго гъос абулеб букӀунаха, цинги кванда гӀайиб чӀвазе бегьуларо, гьадин бегьуларо, дудин бегьуларо, амма цо гӀемер бицун гъос ясалъе гьабулеб букӀуна вагӀза-насихӀат. Цо къвалъ рокъов чӀвараб мехалдалъ гъоб гьабураб кваназе жо, ясалъ гьабураб жо, асе тӀагӀам бокьуларо. Цо чӀор хӀарав, цо тӀагӀам гьечӀо, цо жо гьаматила гьавалъ. Цинги гъосе махьо байбихьун махьо, цо цӀакъго хӀал ккарав куц гъосе. ГӀемер вакъараб мехалдалъги дагьаб цо ци бахъун унев чиясухъа абун цо дагьаб, цо тӀакӀал гьай гьабун борчӀун буго асул. Гьай, асат аммуха инсуда, я дир эмен аммуго. Дуцаго гурищи малъулеб букӀараб, жинда абулеб букӀараб, кванда гӀайиб чӀвазе бегьуларин, аб щай дуца кванда гӀайиб чӀвалеб? Дуца цебе гьурил кванан гӀелдехун щай мун чӀуларев? Ина гъодин магӀналда амуго. Айва, гъолъ ам я дир Эмин амуго, гьеб кванда жинца гӀайиб чӀвалеб гьечӀин амуго, де чӀвалеб гьумулин. Жинца гӀайиб чӀвалеб бугин ам гьаб квен гьабура гьал кверазда. Укверата мух, гъолъул уквераха. Ай, гъолда гъодинагун бичӀчӀизабулгъулда, йо, даб гьабур макъсуд, тӀагӀамалда гьабе гьаб. ТӀагӀамалда гьабурахъсан кванда щиб гьабилугъу, тӀа гьабизе гьечӀо. Ва цо тӀагӀамалда гьабе халугъу. ГӀадамаца гьабуй тӀагӀамалда гъу, дуда щай лъаларе, балагье, бералги буго дуда, кӀалги буго дуда, гӀакълуги буго, бетӀерги буго, балагье цогидаца гьабулев жо, лъалеб гьечӀун лъалесдеги гьикъе. Дов шейх Ражабин абдица гӀемер гьоркьоб рехсолагъу дарсазда, рахӀимагьуллагь, гӀемер пайда щварав чи вуго, дов Шамалъул кӀудияв гӀалим чи вуго дов. Цинги, Накъшбанди тӀарикъаталъул кӀудияв, цинги шейх вукӀана гъуркьула. Гъос рехсолаан дарсаздаха, гьаб ячунигила цо васас чӀужу. Гьанже гъой якьадалъ дагьадаб ккун гъулда жо малъулеб букӀун бугила. Цинги гьадин гьабе дир яс, дудин гьабе дир яс. Кинабго жо гъолъ алукӀун буго, дида лъала. Дида лъала, дида лъала. Гьанже щиб жо бицаниги, лъаларин абун батулеб гьечӀо, цониги битӀун гьабулеб букӀун гьечӀо гъолъ. Азо битӀун гъолъ кечӀмаха, валлагь, гьаб жо гьадинаса гьабе, гьадинаб лъикӀаб букӀанин абулеб букӀун бугила. Гьанже гъолъ нахъас абун бугелъул, ай, гӀереккун чӀунев вуго. ГӀереккун чӀунев вуго. ТӀубула абулеб букӀун гьечӀо. Гьанже аб, гъутӀа бугеб цӀайи, гъоросаса лъалеб бугелъул, духъе гьанже къилълъен заман тех хинкӀал кваназе рачӀун вугин абун, абун буго асда, духъе чи рачӀин вугин зал кваназе. Харашин абун буго. Гьанже чӀуялъул хӀалдилъан хех гьабун рулъун вуго заманалдагоха цеве, абун буго эбелалда: «Эбел, дур терехӀ батиги, гьайги чӀужалда боржун гьаб туги, осай лъалеб бугелъул». Гьанже Ма дуцаго цо тӀалаб гьабе, дуцаго цо тӀагӀам бугеб жо гьабе. Хъизаналдаги абун буго, дуца гьаб, эбелалдаги гьикъе гьаб жо, берцинго гьабе, тӀаде чи рачӀин руго нилъер динан. Гьанже харашин гъолъги абун буго, буго абуна нижер гъолъе бокьуларо гъорчабазе гъоб, якьад гьоркьой, кӀал рагьел, кӀалъазе гуро гъолъе бокьул, кӀал рагьезул бокьуларо, бокьуларо гуро мусалха цоцо. Гьанже абун якьадалъ абун буго, я дир Ясин, ам гьадин дов бетӀергьанчиясги дидаги абун, дудеги абун батила. Иман, нагагь дуда лъаларого кканани, диде гьикъе. Дуца щиб гьабун бицун буго, гьадин бицун буго, лъаб гьабун буго. Гьаб лъабулхъа гьадин абун хадин буго. Эб жинда лъалин абун эб хадугъос. А гьаб лъаб батилин тяхӀин абун. Гьанже щуго гъоб рукъалъул кӀалтӀе цо гъоб заман бихьун рачӀарун цо заман, падизас хидра хун мехалгу, падизал кӀалтӀас вучӀун муха сварул махӀ. РакӀалда ккун васа, валлагь, гьаб гьадин дин чӀуялъул гӀадамал. Гьалъул тӀагӀамал релълъи рахӀдат махӀ буги гьабин абун. Вилълъун гьал тӀадел къозе шармахалдацинги, ав эбелалъ хъулъун вуха, эбел тӀам я дедел эбел амру. МахӀил цӀбат мухрухъ. Ха, ну, цо рукъо анихъ эбелха, михъун алжал рукъун. Яра, а махӀ щибабул эбел, аб щах дуца гьабичӀин, валай, нам духъизан, жинда, дужа гьабичӀин амру, ил гьучатӀин амру. Амма гъулъул бухъа дуехун, цо дос бицун, цо дозул дуба гьабулеб жоха. Намга, тӀубараб, къинтӀурелъул умат мугъ гъутӀлана тахъан. Сваризеги сварун, гьудин заман балагьи дугӀа атлука тавнатилаха, мекъи гьалматун гъут. Гьанги, унуго гъол, гъол гӀадамалги гьеб махалъ кумухъа кӀиязда гъоркьоб гӀемераб, гьанги ракӀалъараб сатӀа дидалар оч хӀаз гьагъад гӀемераб кӀалъай кумухъа гъоза. Гьанже гьагъаб приятность, гъол неприятностал, гъол щай жинтӀу тӀаде цӀара? Щай гуна бетӀергьанчиясул, бетӀергьанчияс абулебги, якьадалъ абулебги, ва кинаб гъолъи гьабулеб насихӀат, гъуда гъолъи заралалъине ккунха, дунин абулеб жо хван гъо. Нилъер Дагъистаналдаги лъугьараб къиса буго гъо цебе заманалда. Гьас амуго чӀужуялда дуцин амуго гӀанкӀо гургинго белъин тӀамин. Гургинго белъин тӀамин амуго ас, росас. Гьанже алъ мунагьал чура дица, хӀулизго хӀулмуго, хъвезе хъумуго, хӀулизго хӀулу. Гьагъа гъадиго лъумуго бежани, тӀеде жани. Ургьимесги батӀа бичӀуха, цадахъго. Гьимаха щунуго ав, рукъо жани, цадахъго иго гьалмагъго вачун. МагӀарак, ле росбуцу магӀарак дарала. Жани щварана халалъ, батумуха, сунду махӀ буги батӀа гьаби лъалареб хӀисабалда. Ургьимесалъул жаниб букӀарщинаб жоялъул чороклъи букӀинарищ гъоба? Цо намаз цӀалимаха, улъун вуго, балагьун вуго, гургинаб гӀанкӀуги батун вуго, тӀад цинги гъоб кьерги батун, цо батӀида кьер. Веша махӀкум батун вуго. Асалда амуго, я, дуца аб кина белъар, гьаб щивда жан, щив дуца белъарун амуго? Дуца гурищ жинда абун, амуго гургинго гӀанкӀу белъин абун. Жинцагин амуго хӀулин хӀулун, гьединго къазабуин абун. Яра, гъоб, жаниса хъалхи хъал чорокги ургьимес бацӀцӀадабиз кидарищ? Гьагъаб гъизгун, богун, кинабго цадахъ, амуго. Гьагъаб бакӀалда тӀамул сабул цӀар гъолъул. Мунагьал чураб. Гъодна ругна, амру бетӀерин чиясул. Гьав гьаниб абула, цо абуралъул анцӀгу магӀна бичӀчӀуларищила, анцӀгу бицарас, бицаниги цо бичӀчӀулар букӀунаб. Илъухъего, гъолда гъов гущина бицаниги, бичӀчӀун гьечӀо гъолда гъов. Гургин бутӀа гьав гъолъги, бахъайниган, бетӀер гьанже разилъилтӀаха. На. Гьанже авараг Расул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам сипаталасан рехсор буго: «Ва ла тугъдибугьу дунъя ва ла ма кана лагьа». Щибниги дуйналалъ гьусул ццин бахъинабулароанила. Дуйналалъ магӀна буго, дуйналалда хурхараб жоялъ. БоцӀи гӀемераб букӀуниги, боцӀи дагьаб бугунаниги, ирс цӀикӀкӀун щваниги, ирс дагьаб щвананиги, инсуца кьолеб гӀемерлъун бугунаниги, дагьаб кьуниги, кьуниги кьечӀунаниги, сундуниги дуйналалда хурхараб жо гьесул ццин бахъинабулароанила. Дуйналалъ гьесул ццин бахъинабулароан. Гьанже нилъеца, гӀемерисеб нилъер дагӀба-гаргар сундасан букӀуна? Нилъер кинабго букӀуна дуйналдаса. Диналъ гӀоло, валлагь, дир инсуца как баларо, эх буго дун досаца баш вучӀанан, баш вучӀарасул туларо. Вас вуго, масала, зикру бачун вучӀин абун, рогьатӀида тӀад вахъун вучӀин, какалъе лъикӀав вичӀин абун, гъосаса баш вучӀарасул туларо. Осе кьолеб, кьолеб букӀуна гъо, гъодинагӀаги гӀелидал Аллагьас рецц бугин гъо, рокъов гӀаги вачӀун вукӀаралъухъин нусго батӀи гӀелаги жиндиего гӀузруги бачун, гъо хихьулев вукӀуна, гъодин гучӀужуги хихьулев вукӀуна. Амма дуйналда хурхараб жо гъоб бигьуларо. Гьеб мехалъ тушманлъиги, гьав тушманлъун хола, гъосул лъималазеги кьола. Гьеб бокьарав чи балагье, нилъер хъизаналда жаниб, нилъер рукӀуна, гӀагарал божар рукӀуна, вацгӀал рукӀуна, цунагӀазул рукӀуна. Нилъер эбелалъухъ балагье, гьадин нилъер эбелалъ кьураб рокьи, гьадалъе рокьарабщинаб гӀагарлъи, дуй бокьанги бокьичӀониги рокьулел ратула ракӀалъе. Щайдолъ гьав чи жиндие вокьула, гьав чи лъикӀав чи вуго, гьав чияс цӀакъ дун важат гьавула, гьав чи гьадин вуго, гьадин гъосул хӀакъалъ бицун меха, гъов жугьуна дов эбелалъ гъоб хахараб, гъоб рахь, лъимацин тӀеда эбелалъул керензул хахъ рахь хахулеб. Гьагъ гьадин гьав керензул рахьал цадахъ гьадин ун гьав рокьи гьав лъимазул рекӀелъ. КигӀан дузул гъол лъикӀал гьечӀунаниги, гъозе гӀузруги бачун гъос, ва щибниги гьабичӀунаниги гъол рокьизе рокьу. РукӀуна гьаниб цо гъолъе рукьулари, кинабго жо гьабулеги букӀуна гъоз. Гьалал цо гьалдасан гъоб цогидал гӀагарлъи жиги-жиги гьабулеб букӀуна. Гьабуниги гъоз гьабураб жо хӀаларо, чай гъоб рокьи кьун, рокьи кьечӀулъиялъ. Гьале гьагъадинаб рокьи эбел-инсуца лъечӀунани, вала, дур вацас гьадин гьабуна. Гьебмаха дур вацас гьадин гьабулеб буго, дур яц гьадин йиго, яги нилъеца лъималда бицунеб бугоха, дир вац гьавуго довгинаб, гьагъаб уважение, дуца гьав лъималда рекӀелъ жаниб лъечӀунани, мун хун хадур гьагъал лъимаз гьагъаб гӀагарлъи гъоса рихун, гъо жуго житӀа букӀине вуго. Доцояс абулухъего, гьанже диназулъ вацас. Заман бараб мехалъ уже, гьанже васасул къоло щуго, лъеберго сон балезаб мукъмалъа кигӀан банниги гӀумру гӀолохъанчӀо вахъун чӀуячар мехалъ. Гьас байбихьун жиндирго васасда жиндирго гӀагарлъи бицин. Гьав цо жиндир цо нугӀлуго гӀемерасеб вац вацгӀалзаб лъалахъул цо нугӀал дагь нажгитал гъол таларухъ. Байбихьоса бицин, гьав жиндир гӀагару, гьав жиндир гӀагару, гьав тӀад вачӀарахъун вихьарщинаб. Имгъу инсуца аму, васаца амухъ инсуда, ну иш дойна аму соос. Ну иш дойна абула жо кӀиго магӀна бугулъул. Бисуда хӀехъун те бичӀула. Ну иш дойна абула, я дир эмен. Мун гьанжизегӀан, дуц, гьанжи вугун дуц диде бицунеб бугеб. Жиндир заманалда щав де бицинчӀеб. Гьанжиш дуца диде бицунеб бугеб. Нукъав бицун букӀаран, жеги дица уважать гьаврилаан, жеги гъузе кумек гьабилаан, дихъего ахӀилаан, дихъинги бушелан гьезасин абур магӀна буцо. ХӀакъикъатал гъо бокьуха. Ну ишдал магӀна буго, эл гьанжагӀан дида лъалдизе, дуца дид гьанжел щиб гьез бицунел? РукӀан щиб, эр рукӀинчӀо щиб эр? Яр гъо эмен гьечӀезе бигьилищ, васасул дибек кӀикъугузун базгӀан гьав дуца магӀулгун абизе? Заран гъос бицун букӀин ккеларищ? Гьале гъо диц дуд бицун букӀар, гъо вихьичӀунан букӀин бегьул чи рикӀкӀар. Масала, цояв дуа Россиялда вукӀуна, доб вехун цо батӀияв росулъ вукӀуна, тӀадегӀутӀу вихьуларев вукӀуна, ва гъос бицун бугонаго, цӀарал гӀаги рицун ругони, дир вацгӀал гьалал чагӀи руго, дир цӀунагӀазаби руго. Хадуб вихьарав гьале гъо дица бицун гьарав гьаб кколдур цӀунагӀа, гьаб кколдур гӀагарав чи, гьаб ккол гьале эбел. Нилъеца велеги нужеца хъизаналдаги биччаге, жиндирго гӀагарлъи какизе дур лъималда цебе, дуцагоги какуге. Дов анкь нилъеца абула гьанже маж битӀукъун кӀиго, кӀиялго эбел-эмен. ЦӀунагӀазаби руго, гьезулъ маж битӀарин абулаха. КӀиялго маж битӀараб лъимал, гьанже нахъсинав гӀагарлъин абулаха. Гьагъа нахъсин гӀадук ахир дуба тӀолахъого, гьагъа тӀасан уже тӀокӀаб гӀагарлъи жубаларго. Гьагъа бакӀалдасан жубазе биз лъикӀаб буго, ригьнал гьабизе гъуба гъоркьа. Гьаб нахъсин уже ахиралде хутӀулеб мун хванани, дур гӀагарлъи тӀолеб буго. Гьаб тӀолеб бакӀалдасан ригьин гьабизе лъикӀаб буго. ЦӀидасан цо инсулъималъе догъоруге. Гъудин гьабизе лъикӀаб бугин. Дуе гьас рикӀкӀаса чияр яс ячинчӀого, гьаб ахирасеб гӀагарлъи тӀолеб бакӀалдасан инсухъе букӀого, эбелалъухъе букӀого, васасул жиндир лъималго. Дур, яги дур рахъалъа, яги дур чӀужуялъул рахъалъа, гъусу лъималазул эбелалъул рахъалъа. Гьагъаб жо буго гьабизе хирияб. Гъудинасан гъуб гьабизе беццаруги буго. Гьелцин рехсезе ккола. Рехсани вацгӀаласаса гьечӀеб рокьицин. Гьедун дица абиларо, гьагъаб дурго цевес вацгӀаласасанги гьагъаб нахъсинав гӀагарав чиги вокьула, гьагъа эбелалъ рокьи тун бугонани гьагъа лъимал рокьула. ГьечӀунан гьагъа рокьула. Гьединлъидал лъималда, дурго хъизаналда, дурго наслуялда баракат лъезе бокьанани, гӀагарлъи тӀезе биччаге. ГӀагарлъи тӀураб жо, хасго эмен, вац, васасасан, вац-вацасасан, вац-яцалдасан гӀагарлъи букӀуна, гьагъадин тӀезе гьаби гьеб кӀудияб мунагь буго. Силату рахӀмин абулде. Родственный связь. Гьагъаб Аллагьас гьагъаб гӀагарлъин абулде бижараб мехалда, гьадаб гӀагарлъи лъун буго гӀаршалда рекӀун, хурхун. Гьанже Аллагьас абун, хӀинкъун мугъда, ва щиб ккара, щай мун гьединан хӀинкъун, хурхун гӀаршалда? Аллагьасасан цӀуне гьарун мугъулха. Гьеб абуго жиб къотӀизабизе бугила. Ай, гӀагарлъи бижун вугев Аллагьас гьанже? Гьанже гӀагарлъи бижараб мехалда, жиб къотӀизабизе бугин, амма гьал гӀагарлъиялъ, рукӀине ругел гӀагарлъиялда гъоркьор гьагъал тӀезарулел чагӀиха. Гьанже абун Аллагьас гъулда гӀагарлъиялда, гьедун вуго Аллагь, жиндир тӀадегӀанлъиялха, жиндир кӀодолъиялхайин, амма гьедун вуго Аллагь, ва бигӀиззати ва жалали, мун хурхине гьабурав, мун рекӀине гьабурав, жинца рекӀинеги щвезавизе вуго гьев, мун къотӀизавурав, жинцаги къотӀизавизе вуго. Мун бухьин гьабурав чи, Аллагьас рахӀматлъи, цӀоб, кинабго жо, Аллагьас разилъи гъуда цадахъ баракатги гъудинаб, гӀемераб магӀна бергъулъ магӀна. Гьеб жолда вукӀин вуго. ТарихӀат, дица гьанже тарихӀ кьезе буго. Дуниялдаги ахираталда. Амма мун тӀезавурав чи, дицев тӀезавизе вуго. КъатӀагӀтугьу. Гьаб хасаб хъвабал канлъи буго нилъее. Гьаб канлъи буго дубаса бачӀараб, высокий линиялъа бачун нилъеца канлъи. Гьаб цо чияс гьаб гьадинаса чӀинкъун анани, яги цо бакъа замир кканиккун гьаб жив чӀинкъун ан, гьабал ток бачӀунарухъали. Гьаб гучин жакъа нилъе бугеб гьаб нигӀмат, нилъго нилъеда рихьиги, жакъа бахъулеб буго гьаб жо. Гьанир гьечӀун дураб бокьараб бакӀалда букӀин бугичияс бихьизе рес буго. Сун ана гьаб ток. Гьаб бачӀун букӀарщинаб пайда лъугӀун гуро гьаб ток, кигъун къотӀи, гьагъалигъун къотӀилев. Гьале гьаб гьадин нилъго нилъер мурадалдасан, нилъер мурадал тӀураялдасан, нилъер хьулал цинги рагӀалде рахъиналдасан нилъ Аллагьас къотӀула. Бегьуларо, мун сабаблъун дуца къотӀизе тоге дур гӀагарлъи. Дуца хӀаракатги бахъун бухьинабизе ва хурхинабизе хӀаракатги бахъулев вукӀун, дов чи духъе вачӀунар-вучӀуна, дов иш дусул буго. Дуда лъалев, мисалалъе, дур гӀагарав чи духъ вачӀунарелъул. БачӀана гӀидалъухъа, бачӀана цо пуланухъа. Ана, гъусул саламги кьуна. Гъос валлагь ракье багъа динаца гъосу къватӀив айн абунани, гъус абула ду, дица дир дур тӀубанаха. Дуца нахъ витӀубах, дуца абур нахъ ин вуго ду. Нахъ инаха, гъусасаги ракье хвеларо ду. А кӀалъаларила эв, жур кӀалъаларила эв, жиндихъе щила вачӀарав. Гьадин щила буго, дудина щила бугин абун, гьезал гьадин чеги дигьулар диналъур. ЧӀани рекӀехъула. ЧӀани рекӀехъула. Гьагъав чияс рухӀ нахъе босиги, дур рекӀелъ гъусихъ букӀарщин гьагъаб рокьухъеги цадахъ тӀагӀун. Гьеб мах рекӀехъула мун, абай дигьав букӀараб щиб букӀараб, валлагь, гьасгун тӀаса лъугьин абун букӀараб ана, гьасе къварагӀаби тун букӀараб ана, гьас абуйдухъ бичча букӀараб, дир хвезаб щиб букӀараб, дица щиб гъуда гьабилеб? Мисал, цо гьитӀинаб хутӀун цо ракь бугара. Метр ракь буго дудеги. Вацас гьоркьоб мадугьаласул гьоркьоб буго. Хурзумал хурал гӀемерас руго, хурзал мадугьалзаби рукӀун. Гьагъаб сабаблъун байбихьула, дагӀбадизе байбихьула, кӀалъазе. Гьанже гьагъав чиясе цо зарал ккун анани, яги гъосул больница ругел абдухунуги рагӀанани, гьеб гъуса хадуб речӀчӀанани, дуца мун важитги гьавун ругони, дуй гъаб хӀажатги бугони, вакъун холин вугони, гъуса дуелло, я, вот гьаб дите дун вакъун вуго, дур гӀемер буго, дир дагьаб кьен абу. Я дуца хӀалтӀизабулар, я духъе щулари, я дуе гъоб жо гьабулари жо. Ну, гъусегӀаги дуйгӀаги, биччанте хъари гъоб жо. Нилъеца сон букӀарда синдицани гуро, гьудул кинав чугидал муг, ракӀа-ракӀат гьудул вугила, дур чантин жан квер бегьана гьагъас, гьав чантин жанаса гӀарац босанани гъос. Дур чантин жанаса. Як ватӀун цо гӀарац хъвараб мугин абун. Босана ду бугилоц, дир сокъа бугилоц, дур чантин босин абун. Дус гьадигӀанги, гъосги абучӀун гьадигӀан абун. Бегьан дос квер, балагьун дос данде квер босун ана гьубасан. А дуца кигӀан босарин гъуста гьикъанани, гьев дур гьудул гурин абун. Дуда гьикъи гьедина рохиз ккола нилъ. Нилъер изну гьечӀого, нилъер рокъо жанив кваназе бегьулев чи вуго гьагъав гьудулин абулев чи. ГьебдигӀанги гьав цевеса гӀагарав чиясул бакӀалда чӀолев чи вугин гьагъав гьудул. Гьав цевеса гӀагарав чи вокьулев гьечӀунани гьагъав, масала, нилъ холел ругонани, нилъер цо вац вокьулев гьечӀо, яги яцин вукьуларев, яги цо чи вуго, вукьуларев чи вацгӀав вуго. Нилъ холел бакӀалда гьагъав чи гӀаскӀу толаро. Гьагъав чи рикӀкӀадав ккола, щай досда доб бихьараб мугъчӀо ццин бахъунеб буго. Гъос вачин ккола гьасул гьудул, гьасда рекӀее вокь гьавихьараб мехалда, хӀатта рузман къо бугонаниги, гьагъав гьудул гьудуласухъе вачӀун, больницалда ватӀараб мехалда, рузманал ин вугин абунани, гъов унтарас абун гьасда гьудулас, я, мун гьанив чӀа, мун ана, дир ракӀ бакъвалеб буго, гьаб бакӀа чӀа, цо мунагь жин ракӀ лъикӀ бугин абунани, дутӀаса рузман тӀаса ккола. Гьеб жо бичӀчӀулищ нилъеда? Рузман тӀаса ккола нилъедасан. Гьагъас гӀаскӀу къадикак балаха дуца, амма рузмана дун интӀахулав дуда. Гьагъаб гӀузру гьагъав чесул рекӀелъ буго, гьединаб жо гьаб шаргӀ. ШаргӀ нилъеда цохӀо, валлагь, какги бан, кӀалги ккун харал, гӀодор тӀадукъа формат иш гьаб, форма гьабун тӀубаларо харго. О, гьабунищ гьабуна, для галочки, вачӀанищ вачӀана. Дов цояс ам буго, доб хӀайван, ам гьес умур кидаго бицунаха, хӀаман гьекъез бачун мухъ гъубе, гьекъез бачайин ам буго. О, гьекъар гъолъин ам буго, валлагь, лъалайин ам буго. Ва мушибаз гъуйтӀа ругояхъ. Иццухъе гъуйтӀуна хӀаванги бачун, ва гьекъар-гьекъар гъубе-гъубги гьатун дуца, васанди руго мун. Хадур мехалъ цо заман бахъар мехалда Аллагь гьекъола туйилнаг абун рачун, гьекъо мат рикӀкӀиго лъабго хӀаван, гъоб кӀиго лъабго, дубехун басандил чӀумата, дубехун цоги жодухун хер кванаб чӀуматил руго, ва гьекъезабиз бугищ балагьизе кидарищ? Гьелда рехги ккола нилъер буго. Вал гьабунищ гьабуна, арущ мажгида бана, как бана бана, рокъо щвараб мехалъ хихаре, дураб какалъ щиб гьабулеб бугеб? Дуца гьабулеб бугеб зина толеб бугищ? Дуца гьекъолеб гьекъей толеб бугищ? ЦӀалеб папирус толеб бугищ? Дур бугеб гьадин диналъул вацасдехун жахӀда-хӀусуд дуца толеб бугищ? Дуца ракӀ бацӀцӀадабе, дов дандиясул ракӀалъухъ, досул иш Аллагьасде тӀамун те. Дуца биччаги дур ракӀалдасан гьав чиясдехун рокьукълъи букӀин. Ис Аллагьасул цӀобалдалъун, Аллагьасул нигӀматалъе шукру бицун, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, дица цӀакъ хӀаракат бахъула. Дида лъан, дир лъатӀуб аб, жибго рачӀун пикраби гъоб батӀияб заргъун кечӀезаркъуларо рачӀунзан. Амма хиялал абу, хиялал рукӀуна чиясул. Амма ният, гьав чи вокьуларин абуру, гьагъав чиясул ненависть, дир аб рокьукълъи дир лъидехуниги гьечӀо, Аллагьасе рецц. Дир гӀагар вукӀа, божар вукӀа, дир зарал гьабурав вукӀа гъов, гьабичӀев вукӀа гъов, бокьа жвадин, дир гьечӀо, гьечӀо, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, мажгида рукъоб абулев вугев, Аллагьасул рукъоб. Дица гьедин гьал дун гьечӀо, кигӀан зарал бугеб жо, дун гьабурчӀаца гьимукӀа лъала. Гьедин рукӀине ккола нилъ, гьедин гьечӀони нилъер ракӀалъул пайда щиб буго? Ва гьабихьанинги цидахун цӀолев вуго, ва гъов чи унтун вуго, гъов чи щиб гьабилеб? Дур вацгӀал руго. Дирго руго гӀемерал чи руго, гӀемер гьечӀониги, цо-цо гьоркьор камуларо, цо дидехун рокьи гьечӀев чи. Ва киназего рокьизе кколаро гуро дун. Ва авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, досул вукӀарав кӀиявго вацгӀал вукӀана гуро, досулги, досул кӀиявги ясги кьура. Ва кӀиявго вацгӀалас бадиб битӀун вугоан авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Ва руччаби Абу Лагьабил лъимал кӀиявго. Умму Кулсум, Рукъиятги Абу Лагьабил васал, ну, бес вацгӀал кколаха гъол, гъозе тӀаса кьун вукӀаралъул. ВацгӀал рукӀана гъол, вачӀарав кӀиявго вацгӀаласухъе нахъе кьуна гъол, руччаби нахъе ритӀана, ав авараг хъимахъараб мехалда. Гъос абуго, Абу Лагьабас абун жидер лъималазда, ле, дир лъимал, ну, жидер лъимал гуро, гьал руччаби нужеца рокъор танани, дуре нахъе ритӀе гьеб. Гъов цояс нахъе ритӀула, гьав цояс нахъе ритӀун гьечӀого, бадиб гулъул авараг, гӀалайгьиссалату вассаламас. Гьеб мехалда нахъе бачун гъос. Амма гъос щихӀин нуксаджук гьабулар, гъос абула, я БетӀергьан Аллагь, Аллагьас дутӀи тӀаде Аллагьасул гьабзадасан цо гьетӀамигилха дутӀин абула гъос. Ахиралда гъодин цо сапаралъ араб мехалда, гьедина цо хъоморалъ гъутӀаса хадув гъодинан дугӀа гьабун букӀин лъараб мехалда, Цинги инсуца, Абу Лагьабица кидаго абулеб букӀун, кив ун вукӀаниги, нужеца рагӀалда хутӀуге, бакьулъ ккейилан, бакьулъ кквезевин ан. Гьадин арал чи гьалкьижун цо бакӀалда руго мехалда, цадахъ рукӀалъ, бицун гьадин, гьадин махӀги сунтӀун бачӀайин ан буго, аза рагъазе тӀунечӀоха. Бакьулъ букӀар гьагъалда хъамун, гӀер-гӀердир вагъуцӀан мачӀун буго, цуцӀцӀан ватани. Гьедин хвана вуго. Гьедин жо буго, диналъул вацал, нилъеца бегьуларо чиясухъ рокьулгун. ХӀисабе, 23 соналъ аварагасе тушман гьавулев вукӀарав Абу Суфьян, радияллагьу гӀангьу. Гьесул чӀужу Гьинд. Гьиндиго аварагас вищун хирукъа жиндирго ва жиндир вацалъ букӀараб цо кӀиго гьоркьоб букӀана ХӀамза, радияллагьу гӀангьу. Сайиду шугьада, шагьидзабазул, цинги, шагьид вуго гъов, шагьидзабазул сайидлъун жив вуго Аллагьас гьадин гьавурав. Гьадав чи чӀвазе амру гьабурай чӀужу йиго Гьинд. Гьадалъулги исламалъе амру, исламалъе къабул гьабуна. Дов чӀварав ВахӀший, гьесухъе цин чи витӀула авараг гӀалайгьиссалату вассалам, исламалъе дуца хӀисабе хъала. Кинаб ракӀ букӀине ккола гьедин чиясул? Гьеб мехалъ гъос ислам босуларо, нетин абула гъос. ВитӀула вачӀайин абула гъосухъе. БачӀуна аят рещтӀун. КӀиго-лъабго бачӀун ахиралде, гьеб аят гьадин бугила, гьеб аяталда гьадин абун условие лъолеб бугила Аллагь, жиндихъ къван условие гьечӀо, жинда мунагь чури жин къван чунин ногъо. ВахӀший вугев чи. ИмгӀал чӀварав тушманасухъе. Гьес гьевцин ахӀулев исламалде вачӀайин абун. Гьеб мехалъ ахиралде бачӀуна: «يا أيها الذين آمنوا لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا». Ле, иман лъурал гӀадамал, нужер Аллагьасул рахӀматалдаса нужер хьул къотӀуге, нужер киналниги мунагьал Аллагьас чуризе руго. Уба цо цебе букӀуна, цинги дос абула, ВахӀшивин абула гъос, мун жинда берда вихьулеб бакӀалда чӀогейин абула. Мун вихьарабго жинда дов, жинда имгӀал ракӀалде щолев вугин. Цо вихьула ракӀалде. Эм гъов гӀемерисеб, ан хьибил нахъехун, эм цо риваят буго, цоги цо шагьаралдехун анила гъовин абун. Гьединлъи хӀерего кӀалъана гьев авараг гӀалайгьиссалату вассалам, жиндирго имгӀал чӀварав. 23 сон данде вахъарав Абу Суфьян, радияллагьу гӀангьу, гьевги ахӀана сордо рогьинегӀан исламалде ахӀула гъов кьижичӀого. Гьеб мехалъ рокьа заман щвараб мехалда абула гъос: «Гьа, Абу Суфьян, щибха дуца абулеб бугеб исламалде? Дур пикру щиб бугеб?» Гъос абула: «Валлагь, Аллагь цо вукӀиналда жо вачӀана, амма мун авараг вукӀиналда цо равгъан, цо дагь щаклъи бугилан». Гьеб мехалъ хӀакълъула гъов. Ахиралде Макка бахъулеб къоялъ, гьеб мехалъ ислам босун, ГӀусман асхӀабасухъе вачӀун, жувахин бусухъин амр гьединан гьабулаго. Гьединаб жо буго гъо. Гьедин гьедал, кутакаласан, гъов бихьун гъов чӀвазе вачӀин вукӀарав, цинги ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу, гъосул бихьун гъов ГӀусман асхӀабасул, досда хадур вачун дос, дузел гьабун сухъе кӀун, гьедин гьабулев вукӀарав чи вуго. Гьа хадин вукӀарав гъов чӀвана, гъов къабул гьабун гъос. Гъосул гьин, гъосул чӀужу. Цинги долъги ахират авараг гӀалайгьиссалату вассаламасухъе ятӀун, гьесухъеги ятӀун, гьесухъе суалалги кьун, гӀелмуги тӀалаб гьабун, гьединасухъе гьанаб дойги. Досде данде букӀарабщинаб бугури, Маккаялъул агьлу данде гурищ букӀараб? Росулъго данде бахъун букӀана гъо. ВатӀана авараг гӀалайгьиссалату вассалам, ахӀана киналго цере. ЧӀахӀиял, кинал данде рукӀарщинал капурзаби ха. Гьеб мехалъ абула авараг гӀалайгьиссалату вассалам, гьан дуца просто цебе чӀезабе. Мун росулъ, мун какарав, мун кьакьурав, дуда царахъ щин гьудуласе зарал гьабурав, къварилъи гьабурав киналго, ду цониги тунекӀи чӀегӀерахъахӀе дуда забичӀеб. Дурго тухумал, дурго росдаса жамагӀатал, къватӀив ккезабул ахирал нусго чиги вакӀан, мун чӀвазе ургъунги рукӀар, ургъулги рукӀар чиха. ЧӀван тӀадегун ахират гъусул рукъо жан арбаха, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ватулар бусатӀа ГӀали асхӀабатула. Гьахъа дин рукӀаращина чи цере чӀун, дуда цере гьанже дур тушбазаби, мун кьула кӀварачи. Щиб дуца гьабизе буго? Къо нилъер бицин гьадин цо, хъалалъан вуго гъо. Дуца чӀезабе цебе, гьабсагӀат чӀезабе. Дуй зарал гьабун вукӀарав чи духъе цеве лъун вуго гьанже. Дур цо данде мутӀигӀлъун вукӀарани, дуй кинабги жоялъе хӀадурун вукӀарав, вищун цевесев чи вуго дуда цеве. Гьанже маха, гъозда кӀалъараб мах авараг гӀалайгьиссалату вассаламас, нужеда щибила ракӀалде кколеб жинца нуж гьан, щиб жо гьабилебин абун, модолги гӀантала ричӀелъул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Дов хӀеренлъиги, дусулги лъикӀлъиги, дов дузаца гӀурав чи вугев, дос амруго вала жодазда мун кколила лъикӀав васги вугин, лъикӀав чиясул васги вугин. Инна авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. Гьеб мах гӀалайгьиссалату вассаламас абула: «Изгьабу, нуж гьанже а, рахъа тӀад гьанже». Фа антуму тӀулакъа, гьанже нуж такъан тарал чи, нуж цо, нуж нужер вилкъула. Цо гӀадамасе дозарал гьабула. Вукъа ункъо, щуго, анлъго чи вукӀуна дова, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абуреб: «Гьал гӀадамал нужеца чӀвай, кир нужеда рихьаниги». ЦӀарал сомукъун. Гьеб гъора чӀваралги ккана, гъуба цо гьоркьов, янцӀа гъусу кӀочон тана, гъов кӀуда гьоркьов дорорчи. Гъов кӀуд гӀемерисеб кучӀдулги гьарун, аварагасе сораса данде гӀадаму тӀамун чӀукӀун гъов. Гьанже гъуса лъала гъов уже 100% асхӀабзаб аварагас абунищ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъусу сотӀого нахъе бакъварда, щибин тӀиб тӀад гъуса гьикъула, рахъу сагӀат, иш лъугӀизабун, аварагас абун, гӀереккун карчи тала гъорукӀи. Гьав хехгьабун кӀанцӀула, гьебго ГӀусман асхӀаб ватизе ккола, радияллагьу гӀангьу, досухъе кӀанцӀула гъов. Ва ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гӀажаиб вугун, гъов вукӀуна малаикзабицин гъосас нечолев асхӀаб вукӀун гъов. Аварагги, гӀалайгьиссалату вассалам, нечолги вукӀун. Цо гьаб махӀаб асан, нахъас тӀадехун бакӀа, цо бихьун гӀажаиблъун вукӀун аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Абу Бакр жанив вачӀуна, гъоб жахӀалгун тола гъодин. ТӀаде бачидал. ВачӀун ГӀумар асхӀаб гъодин тола. ВачӀун ГӀусман асхӀаб, гьаниб гъадин тӀаде бачун. Закат арх. ГӀаскӀир ГӀаишат ишикӀара ши, ну, цояс гьикъула Расулуллагьасул. Вагь, час аварагила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Дуца батӀидав жо гьабун, гьав кӀиявго кӀудияв чи тӀад ратӀан махтуц гъуди жахӀалгутанила. Гьав ГӀусман асхӀаб ватӀан маха, абшарила дуца гъо бачара. Гъос абула, кинила жо нечер вукӀинев, малаикзабицин жиндаса нечолев чиясасан. Гьеб жо ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гъодин цӀакъ кӀудияб къимат вукӀун аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цо дурцги вукӀин гъо, кӀиявги асаб доб. Гьеб мах вачӀун гьавгъав, цинги гьадинан хӀурматӀ жодин халари тӀахъан, ва гьанибехун вачӀварелъул. Гьеб мах авараг гӀалайгьиссалату вассалам асхӀаб ругел балагьун кьочӀун, вачӀун гьаниб цевесан, тавбуги гьун вачӀун, хадуб къабул гьавигин абун. Аварагас лъала, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги гьадин цевес вачӀун гьадинас вуссун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жахӀалгутала гъо. Гьаниб хусам гьаниса вачӀун гъо. Гьеб гьадинас вуссуна. Кисаноса ричӀуларо, асхӀаб рукӀун гьадин балагьун чӀун. ГӀелдеккун чӀун. Цо ахират гъов цӀакъ гьучӀ гьечӀеб мехалдалъ, ну, цӀакъ гъов чӀун вукӀинищ, Аллагьас гъов чӀвадиги хъван гьечӀеб, гъос ислам босиги хъвараб, гъов бусурбанчиго хвезеги, бусурбанчиго вукӀинеги гъов хъвараб мехалъ, гъов кина аварагасабаз гъов гъосехун чӀвайна гъов, яги гъос жинцаго чӀвалиги чӀвайна гъос гъов абилин. Гьанже къабул гьабула, хорошо, гьанже, хорошо, къабул гьабула. Гьанже гъов араб мехалдалъ, авараг гӀалайгьиссалату вассалам абула асхӀабзабазда. Гьанже нилъерго мацӀалда бицун бугони, я, нужеда дица щибин абун букӀарин, абун буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. Я, дица нужеца щибин абун, гьав чи чӀвайин абун бугечӀищ? БукӀана. Щай хъачӀ вачӀуго? Гъо, эма, гъос абун хъачӀ, ну, гъолги хиларца, дуда цеве чи кина хъачӀ вареб. Бокьулаб ватун вукӀан чӀвазе рес бугӀун, гъосда цеве лъун. Гъуса кӀалъареб жо исламалъ вачӀайин абун гьардолев чи кин хъугъ вачӀарев? Гъос амма гьабичасул аварагин абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабаца, цо безул гьадин, цо кьусурав, безул ишарагӀи зуда тӀишаин гьабичӀин абун. Гьеб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абун буго, аварагзабазе букӀинчӀо, аварагзабазе бегьуларо, ай Аллагьу гӀазза ва жалла хӀарамун буго аварагзабазе безул ишараялъулцин хиянат гьабизе. Гьадин цо багьуна дин. Наварагъутле, яги цо кьесеб багъарда букӀана, яги цо бекъи букӀана, яги цо гьадина цо недовольство лъазабун, цо щибаб цо, финаб цо нилъеца буго ха цо недовольство загьир гьабула, гьанна нусх батӀи ккезе буго, бабуго, бичӀчӀизабулаго. Щибниги хӀал тарун жат авараг гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб жин вахтер авараг гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелъ ман нилъер хъудут гъовго. Ци махъ хъудур бугищ? Пуланго. Аварагас цӀикӀкӀусаралъур ци махъан вуго. Доб ци махъанухъ щиб гьабураб гъос? Гъуса хадурлъаха. ГӀарац дур батани, гӀарац дусухъги букӀана, дос гӀарцу кин гьабурабали гъуса хадурлъа. Бесдал мун ватанани, бесдал авараг гӀалайгьиссалату вассалам вукӀана, дос гьабураб дуда хадурлъа. Нахи дутӀу батанани, нахи аварагас букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ккун, цин гъос кин гьабураб балагье. Киса-киса балагье, къудват гъов вуго, къудватуна шейх Шукъаринан, нижерго мугӀалиму дол Шамалъул. Аварагица цо рахъ рукъи бугучи ва гъос эмаха, цода ачкаб рукъна, цо адина, гъотӀан цала гъос адина гаман, дуббера тӀаса бер вихьула гъотӀа чебуртӀа. Эмаха саба, къудватуна Расулуллагьи ва ладин кверги ккун. Къапуру чуван. Гьанже абсай, чӀаго хан жан, къойхи уже 75-80 вахур ватта дол, домаха. Гьанже дун гӀан чуван дозуман дол, хун Ибрагьим хан. РахӀимагьуллагь, хӀафизагьуллагь. Эмаха, къудватуна Расулуллагь, нилъер цевехъан авараг вуго, гӀалайгьиссалату. Гъов нилъер цевехъан. Дос гьабурал бакьулъ хадурлъанани мун мекъи ккола. Щай гурелъул мекъи ккеялъа дов цӀунарав чи вуго. ХутӀара. ХутӀара. Мекъиги ккола гъов, гьитӀуги ккола. Гьелъ мехалъ гъов кинабго жо борцун ккола шаргӀалда. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам, аварагги саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьезда хадурги асхӀабзабиги тун, хутӀаращиназул. Абулеб гьаб кинабго борцине ккола шаргӀалъул цӀадирабатӀа. БитӀун батани шаргӀалъ битӀар буго, битӀун батичӀони гъозо битӀар буго. Ил амма ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, шаргӀалда рорцунила гӀадамал. ШаргӀ гӀадамалда борцун вайин амру. ШаргӀалъул кинабго, дица гьабурабщинабго бегьун. А, рас, гьав гӀалимчияс гьабуна, гьа, бегьул батула. Идигурхъан хӀукму къотӀулев. Жагьилас гьабуралги, гӀалимас гьабуралги борцуна шаргӀалъул цӀадирабатӀа. Гьада шаргӀалъ гьаб битӀун бугин абуна, гьеле битӀараб. Мекъи бугин абунани, гьеле мекъи. Гьединаса нилъ ругонани, нилъ кӀиябго къо талихӀ бугеллъун лъугьуна. Гьедин гьедал, гьев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб дуйналалъ киданиги гьесул ццинги бахъине гьабичӀо, فإذا تعدي الحق, амма хӀакъаб жо уже гьелъул гӀурхъи баханани, зулму гьабизе лъугьананищ, لم يقم لغضبه شيء, гьесул ццимада цеве щуни чӀчӀоларо, ай, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, حتى ينتصر له, гьеб хӀакъаб бергьинабичӀо. ХӀакъаб рахъ кидаго букӀана. Элъан нилъеца гьаризе кколеб: «اللهم, БетӀергьан Аллагь, أرنا الحق حقا», дуца нижеда хӀакъаб хӀакъаблъун бихьизабе, «وارزقنا اتباعه», гьелда нахърилълъине нижее тавфикъ кье. Рикъизе кье гьабе гьеб. «وأرنا الباطل باطلا», батӀулаб жо батӀулаблъун, хӀарамаб жо, мекъаб жо мекъаблъунги бихьизе гьабе, «وارزقنا اجتنابه», гьелдаса цӀунизе дуца ниже рикъизе кье, гьелдахун дуца нижеги цӀуне. Хадуб ахиралда абулеб буго гьаниб: «ولا يغضب لنفسه ولا ينتصر له». Жиндирго нафсалъе киданиги, нафсалъе гӀоло ццинги бахъичӀо, гьеб нафсалъе бергьенлъиги тӀалаб гьабичӀо. Жакъа дида нахъас бицун буго гьас рагӀи, чӀола дун, гъудил бицун рагӀи, дица цо анцӀу абула ахсана хъасан, гьанже вихьула, гьанже лъугьун дун асда кӀалъаз мунила. Мун щиб божулеб гъов жинда адин дун абизе, жинца гьадинги гьавун вукӀа, мун дудги гьавун вукӀа, мун кинавго тухумалъул чийила, мун щибали кинавго инан битӀахъе. Румел эбелалъ гьавурнахъас нахъ гъовзамашин рагӀи ишиназал ратун дукъалса къотӀи русла. Живго лъил тухумалъул чи, уса лъалеб букӀунаро дуца бицун, уса мун лъил тухумалъулги варин. Ве, уна эхеде, уна тӀас эхеде. Дура чамалиго соналъ усу хварал умумул, узда гьоркьо гӀалимчи вукӀине бегьула, узда гьоркьо вали вукӀине бегьула, шайх вукӀине бегьула. Дуе унаму дус тӀеги хандол гьагъа сабур цохӀо дуд нахъа дуд цо рагӀи сабаб. Усте абун терха дуй умумул щай, дур эбел-эмен ам гӀерун бицун вуго. Жуд дуда щибали кин учили ам лъугьун гъулаб. Гьеб лъица гьабура? Лъида нахъги вутлун, дур цехӀел вагъучиясда абулеб буго. Дур цевехъан щуги, дур пример кколаго, нахъе лъани гурищ абулаго, лъида нахъе лъугьун вугин мун? Гъоркье балагьехъали, цо гьаб нахъ лъида нахъе лъугьун вугин? Бегьулар, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас сахӀирчин абичӀосде абуна, палихъан гъосде абуна, гӀадамал ратӀа гьарулчи, рикьалаб гьарулчи, маха, бажу гӀемер исте абичӀеб жо течӀо. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абун буго, жиндие гӀадаб къварилъи-захӀмалъи цониги аварагасе гьабичӀо, гьеб захӀмалъи изаги бихьичӀо. КигӀан изе къварилъи-захӀмалъи иза бихьун батаниги, жинди батӀараб гӀадаб бихьичӀо. Бищун къварилъи батӀа аварагзаби руго. Аварагзаби гьоркьор, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъер авараг вуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьесда нахърилълъине ккола нилъ, жахӀалгутив абулев абун те. Абуба дуда анкьаб нахъе, гьимун кӀалъаба цоста. Ва дос дурго дуда пасихъе бихьизаро, дуца дурго шайихъе бихьизаб бехъа росда. Дурго карамата рихьизаре росда. Мун лъугьуна дус гӀайиб гьабилеб абизе бигьилищ жинтӀе, жугьан додун чи. А, хорошо. Дусухъ гӀайиб дуца рехсана. Мун гурищ лъикӀав чи вугев? Дусда нахъ абураб лъикӀлъи гьабехъали. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас щибин абун буго? Бищун лъикӀ гӀамал щибин гьикъун буго? Духъе вачӀунарев чиясухъе мун ин, гьеле. Вугищ дур гӀагарав чи духъе вачӀунарев? Киданиги вачӀунарев, ратӀине букьуларев? Цониги арищ мун гьев чиясухъе? А, себя бокьун гьанкъун зияраталъе. Ун ватуларо. Ун ватан цо чамал соматужиги инчӀого. Цо. КӀиабилеб бищун лъикӀ гӀамал буго, дуе жо кьечӀев чиясе дуца жо кьезе. Мун цо план буго хӀажат гаркъалъ, васас жичӀу ячун, унти, мина босу, жо босу, мухӀлец абу гӀагарлъаз ун гьесул налъи кьейин абун. Гьанже бугесги кьоларо. Валлагьи, досул вачӀун вукӀана кьел анилаха. Налъи, мун жакъа вачӀана, сон кьун айн абула осда. Ан кьоларо осухъе, бугонаниги кьоларо. Гьанже гьабал кьечӀев чи вачӀан духъе, цо хисун абдуйналгун, мун бечелъан, дов мискинлъан вачӀан духъе гъоркьезе. Узу гьарун. Гьанже балагьеха мун, кьезеги дуца осухъ гъобараз. Кьунани мун лъикӀав чи вуго, кьечӀонани лъикӀав чи гуро. Дуе зарал гьабурасе щиб? Пайда гьабизе. Дуда нахъасан кӀалъалев вуго, дуда нахъасан зарал буго. Кив аниги нужер гьечӀо. Дуца нахъа наоборот, гъов веццулев вуго. Мала лъикӀав чи вуго, гьев нужер гьадин вуго, гъудин вуго. Цинги цӀакъ хӀал ккани, вагь, дида лъала дицисе гьабураб жо, имаха, цин гьадин абун бугина. Просто цо бицанигиха. Зарал, дусе зарал кколеб жо бицунги. Валлагь, гьев къадарав, гьев гьадин, гьев дур гъудин абугихари. Щай гъосда лъаларо? Ну, чӀоли гьечӀо, доб бицун гьадин кӀалъалев хъолан, Аллагь гурхӀаги, сагӀ битӀагин гӀаги, гъудин гӀаги абун те. Мунагь бугин тӀаде щай гъотӀамулеб? Дос дудаго бихьизаб буго жиндирго гӀамал, квешаб гӀамал. Мун лъикӀ вугеб мехалда, дуца бихьизаб буго дурго лъикӀаб гӀамал. Дуца квеш гӀамал бихьани, досаца квеш кколаха мун. Аллагьас баракат лъеги, Аллагьас нилъер гӀумруялда, лъималазда, бугеб кинаб жоялда баракат лъеги. Аллагьас нилъее зарал гьабур вукӀа, нилъеца зарал гьабур вукӀа, нилъ рокьур вукӀа, нилъ рокьулар вукӀа. Аллагьас щивав бусурманчиясул мунагьалги чураги. Нилъ сабаблъун мунагьалде кколев щив бусурманчи ватаниги, Аллагьасе гӀоло нилъ исаса тӀасаги лъугьана. Нужецаги лъугьайнаги абе. Цинги гьел сабаблъун нилъ мунагьалде кколел ругонани, нилъеца нахъасан бицараб гъибат гьабуртан щибун батаниги, нилъер кӀал чӀоларелъул. Аллагьас гьелги нилъги хвелалде цебе, Аллагьас гьаб жакъа нилъехъе гьадинан ракӀалде рехизабун, дуца тӀаса лъугьайна, нилъер ракӀалде рехараб гӀадин, Аллагьас гьезул ракӀалде рехизабеги, гьел сабаблъун нилъ мунагьалде кколеб жоялдасан гьелги нилъеца тӀаса лъугьун. Нилъги тӀаса лъугьун, гьелги тӀаса лъугьун, Аллагьги тӀаса лъугьун, Аллагьас бищун лъикӀаб бакӀалда, бищун лъикӀаб заманалда, бищун лъикӀаб хӀалалда, бищун лъикӀаб рагӀи «ла илагьа иллаллагь МухӀаммадур расул» абураб рагӀи, калимаялдалъун, нилъер гӀумрул ахирги Аллагьас хъвазе хъван батаги, нилъер къиямасеб къоялъ авараг гӀалайгьиссалату вассаламгун цадахъ, цинги гьесул ливаул хӀамдул гъоркь, нилъги нилъер лъимал, хъизан, гӀагар, божарал, киналго муъминзабиги бусурбабиги цадахъ данде гьезухъ гьаниб батаги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Ва саллаллагьу гӀала сайидина МухӀаммад ва гӀала алигьи ва асхӀабигьи ажмагӀин. АлхӀамдулиллагь. اللهم لا إله إلا الله. الله أكبر. وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. يا حي يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم صل وسلم. ولا هما إلا فرجته، ولا من لا قوة إلا بالله. اللهم صل. آمين. وصلى الله